Ya es koza bien savida i rekonosida ke el romansero djudeo-espanyol, o en todo kavzo la grande mayoria de las romansas ke inkluye este romansero, tienen su orijin en las romansas espanyolas medievales, de antes del siglo 15. Ya se save tambien ke, malgrado los trokamientos ke tuvieron lugar kon el tiempo en los dos romanseros, el espanyol i el djudeo-espanyol, munchas de sus romansas ke son kantadas asta oy se asemejan a tal punto ke eyas pueden ser rekonosidas inmediatamente komo versiones mas o menos similares de una mizma romansa. Todo esto ya es bien savido i ya lo avemos repetado mas de una vez. Ma aun kon esto, no me puedo abstener de konsentir una verdadera satisfaksion kada vez ke tengo la posibilidad de konfirmar una vez mas, por medio de un muevo enshemplo, la raiz komun de estos dos folklores. I ke alegria kuando, por pura suerte, enkontro en un solo disko no uno, sino ke dos ermozos enshemplos de esta semejansa, o seria mas djusto dizir identidad, entre las romansas espanyolas i las djudeo-espanyolas. Se trata del disko De burla, chanza i otros menesteres, de Ángel Carril, kantador i folklorista espanyol ke se dediko a investigar el folklor de Salamanka i se dio kuenta bien presto ke sus investigasiones no pueden ser kompletas si no toman en konsiderasion tambien el folklor i la kultura sefaradi, segun puede ser visto del fakto ke en este disko el inkluye dos romansas ke son kantadas asta oy por los sefaradis tambien. Por falta de tiempo, oyeremos oy a una sola de eyas, la romansa de Andarike, ke mozotros konosemos komo la romansa del rey ke tanto madruga, o, en otras versiones, el rey ke muncho madruga. Oyeremos por empesar la version djudeo-espanyola, onde se avla no de Andarike, sino ke a vezes de Andarleto i otras vezes de Landariko. Oyeremos entonses esta version tal ke la enrejistrimos de una de las miembras del Klub de Pensioneres Tzion de Bat Yam. El rey ke tanto madruga, el rey ke tanto madruga, ande la reina se ha ido, ande la reina se ha ido. La reina esta blanka de eyos, la reina esta blanka de eyos, en kabeyos destrensados, en kabeyos destrensados. El rey por burlar kon eya, el rey por burlar kon eya, el lado le ha apretado, el lado le ha apretado. El resto ya es bien konosido. La reina, pensando ke es el namorado i no el rey ke le apreto el lado, le dize: "State, state, Andarleto, tu mi primer namorado". I despues pasa a kontar i a darle provas kuanto ama a su namorado i a los ijos ke tiene de el, mas ke a los ijos ke tiene del rey. Oyeremos agora esta parte tal ke la kanta Ángel Carril, bazandose sovre una romansa ke oyo en el kazal de San Muñoz, serka de Salamanka. Estate kieto, Andarike, estate kieto, Andarike, mi kerido enamorado, mi kerido enamorado. Ke dos ijos tengo tuyos, ke dos ijos tengo tuyos, ijos del rey ke son kuatro, ijos del rey ke son kuatro. Los del rey komen en mesa, los del rey komen en mesa, i los tuyos a mi lado, i los tuyos a mi lado. En este punto, la reina abolta la kavesa i se da kuenta del terrible yerro ke izo. Ma aki ya se nota una diferensia entre las diferentes versiones. En la version djudeo-espanyola, la reina bushka a eskuzarse i pretende aver avlado en lo ke estava sonyando, a lo ke el rey responde ke le rezolvera el suenyo a manyana de manyana kon un yardan, en turko koyar, kon un yardan kolorado, o kon un kordon de seda en la garganta. En otras palavras, la matara. En la version rekojida por Ángel Carril, la reina, dandose kuenta ke ya no podra mas ser perdonada, dize al rey: "Matame, esto a tu komando." I el rey le konfirma ke la kastigara, ma no kon un kordon de seda en la garganta, sino ke kon una muerte ainda mas dura i kruela. En emparedandola, o sea, metiendola en una pared ke es despues fraguada i serrada sovre eya.